Sedómɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, jǎn yí fɛɛ. Sedómɔgbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Azǎn 12gɔ́ nǔxwásún xwe e mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn ɔ́, nyɔ̌núzángbe wɛ. Vǐ ɖokpó tíin bó nyí ɖyɔ̌vǐ xwe 23 mɛ ví ɖé, bɔ malɛma kpotɔ́ lɛ́ɛ yě nyi awǐnnyaglo dó hu i ná ɖo azǎn énɛ́ ɔ́ jí, bɔ un ɖɔ xó d'é wú wá yi. Xó un ɖɔ wá yi ɔ́, mɛ gěgé wlán nǔ nú mì bó ɖɔ lé nǔ e ɖɔ wɛ un ɖe ɔ́, un tɛ́ hun gba, bɔ un jló ná yí gbe nú mɛ ɖokpó ɖokpó ǎ. Énɛ́ wú ɔ́, un ɖo yɛ élɔ́ nukɔn nyi kan ɔ́ jí wɛ, bó ná dó xlɛ́ hwɛjijɔ 12 e zɔ́n bɔ un ma tɛ́ hun gba ǎ, ná xlɛ́ yě. Hwɛjijɔ nukɔntɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé atɔtɔnɔ lɛ́ɛ, yě wɛ nɔ hu mɛ, ɖó yě sixú kpé wú lobo ɖɔ xó, lobo dó ɖe nǔ e yě lin ɔ́ xlɛ́ ǎ. Ée yě hu Debóla din, lobo lɛ́ vɔ́ dó zo agbaza tɔn ɔ́, é nyí adingban wɛ Debóla ɖó, alǒ nǔ e ɖɔ ɔ́ nyɔ́ ma nyɔ́ ǎ, ée yě hu i din ɔ́, nǔ ɔ́ nyɔ́ wɛ a? Hwɛjijɔ wegɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mɛ e hu Debóla égbé din lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó acɛ, bɔ nǔ e yě lin ɔ́, è nǎ ɖɔ kpé gbɛ ɔ́ jí bǐ xwíí. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n Debóla kpó mǐ mɛ e ɖo gǔdo tɔn bó ɖɔ lé hun tɔn kún ná dó ó lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e mǐ ɖo linlin wɛ ɔ́, mǐ lɔ ɖó acɛ. Nǔ e mǐ ɖi ɔ́, mǐ lɔ ɖó acɛ bó ná ɖɔ bɔ gbɛ ɔ́ bǐ ná se ɔ́ nɛ́. Hwɛjijɔ atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ ényí akpáxwé ɖokpó ɖokpó mɛ e ɖo sinsɛn donu vovo vovo sɛn wɛ lɛ́ɛ ɔ́, ɖě ná nɔ sí te bó ná nɔ hu mɛ ɖě ɔ́ ɖó é má lin nǔ ɖokpó alǒ é má ɖi nǔ ɖokpó kpó ní kpó ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mɛ ɖě sɔ́ ná kpo ɖo gbɛ élɔ́ mɛ fí ǎ. Mǐ ná ko hu mǐɖée lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó klowán kpó, alǒ mǐ ná ko dó zo mǐɖée lɛ́ɛ, ɖó nú è nǎ ko zé mɛ we lě bɔ yě nɔ́ yi agun ɖokpó ɔ́ jí alǒ yě nɔ́ sɛn nǔ ɖokpó ɔ́, yě ɖi nǔ ɖokpó ǎ. Hwɛjijɔ ɛnɛgɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ sinsɛn ɖokpó ɖokpó ɖó ná hɛn é nyí sɛ́n tɔn lɛ́ɛ bó ná bɔ dó sinsɛnví tɔn lɛ́ɛ wú. È sixú sɔ́ sɛ́n sinsɛn ɖě ɔ́ tɔn, lobo wá yi bɔ dó sinsɛn ɖě ɔ́ ví lɛ́ɛ wú ǎ. Énɛ́ ɔ́, acɛ e mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó bó ná ɖi nǔ e jló e, bó ná ɖɔ nǔ e jló e dó nǔ e ma ɖi ǎ wú ɔ́, acɛ ɔ́ yí sín mɛ sí wɛ è ɖe gǎnnugǎnnu nɛ́. È ka yí gbe tɔn ǎ. Hwɛjijɔ atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, to e nyí to kpaa, bó ma nyí sinsɛn ɖé sín to ǎ ɔ́, tota ɖé lɛ́ɛ sixú lɛ́ ɖo to ɖokpó énɛ́ ɔ́ mɛ, lobo ná ɖó sɛ́n, bɔ sɛ́n énɛ́ ɔ́, é ná nyí sinsɛn ɖé sín sɛ́n, bɔ sɛ́n énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ wá ɖo aga nú to ɖaxó ɔ́. Énɛ́ ɔ́, nǔ wa yi do ɖésú tawun wɛ. Mǐ ná ɖɔ ɔ́, gběvún blóbló wɛ è nɔ ylɔ́ énɛ́ ɖɔ. Hwɛjijɔ atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, ényí Debóla ná bó tlɛ jɛ xá kú ɖ'ayǐ ɔ́, lě e é ná kú gbɔn ɔ́ nɛ́ a? Mɛ̌ ka ɖɔ hwɛ tɔn? Hwɛɖɔgbasá tɛ́ wɛ è sɔ́ hwɛ ɔ́ sɔ́ yi? Nú è tlɛ sɔ́ hwɛ ɔ́ sɔ́ yi, Caliá sín hwɛɖɔgbasá lɛ́ɛ wɛ é nyí ɔ́, mǐ ko tunwun ɖɔ lé Caliá kún ɖó nǔ ɖo nǔ ganjí wɛ, kún ɖó wá ɖó acɛ ɖě ó. Ényí ɖɔ acɛ ɖó wɛ é ka ɖe lɔ nyí bónú Caliá wɛ tɛn wɛ a ɖɔ lé yě ní hu i ɔ́, má gbɛ́ tunwun ɖɔ lé hwɛɖɔgbasá ɖé wɛ xo kan lobo ɖɔ hwɛ dó e bɔ é ɖo hwɛ xɔ énɛ́ su wɛ a? Hwɛɖɔgbasá ɖě tɛ́ ka ɖɔ hwɛ dó Debóla? Éeǒ, è sí te kpowun lobo nyi klowán d'é lobo hu i, lobo lɛ́ vɔ́ dó zo agbaza tɔn. Nǔ énɛ́ ɔ́ nylá ɖésú tawun, bɔ to e nyí to kpaa lě ɖě ɖó ná yí gbe bɔ è ɖɔ nǔ e è lin alǒ nǔ e è ɖi dó nǔ e mɛ ɖě ɔ́ ɖi ɔ́ wú ɔ́ ɖo WhatsApp gbɛ́ta mɛ kpowun ɔ́, ó kpé bɔ gbɛtɔ́ alɔsɛ́xwǐbǔ ɖé lɛ́ɛ ná nyi hwǎn dó mɛ bó ná hu ɔ́, to ɖě sixú yí gbe énɛ́ ǎ. Nú to ɖé gbe énɛ́ ɔ́ yí wɛ ɔ́ hǔn, to énɛ́ ɔ́ lɔ ɔ́, nǔkpíkpé ɖěbǔ wa wɛ é ɖe nɛ́ ǎ. Hwɛjijɔ tɛ́nwegɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ ényí è hu mɛɖé ɖó é ɖi nǔ e é ɖi akɔhúzú nǔ e è ɖi ɔ́ tɔn ɔ́, alǒ é lin linlin tɔn nyí akɔhúzú nǔ e è lin ɔ́ tɔn ɔ́, é xlɛ́ tawun ɖɔ lé nǔgbígbán lin wɛ è ɖe, bɔ è kún ka ba bó ná gosín mɛ ó. Hwɛjijɔ tántɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ ényí ɖɔ è ɖɔ kplɔ́nyijǐ-alavɔxwé ɔ́, xó wɛ è nɔ́ ɖɔ. É wɛ zɔ́n bɔ mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ mǐ ba kplɔ́nyijǐ-alavɔví lɛ́ɛ ɖo xwé mǐtɔn gbe ǎ, è nɔ́ ɖɔ xó dín. Nǔgbó, xó wɛ è nɔ́ ɖɔ ɖó è nɔ́ dɔn nǔ, bɔ mɛ e ɖu ɖ'é jí ɔ́, è nǎ kpɔ́n. Ényí ɖɔ mɛ e nyi awǐnnya dó hu Déborah din lɛ́ɛ ɔ́, kplɔ́nyijǐ-alavɔví jɛ́n yě nyí ɔ́, hǔn yě ká ɖyɔ́ fɔn e ɖo takágló yětɔn mɛ ɔ́. Ényí mɛ e ɖo Déborah hutɔ́ nyí wɛ din lɛ́ɛ ɔ́, kplɔ́nyijǐ-alavɔví jɛ́n yě nyí ɔ́, hǔn yě ká ɖyɔ́ fɔn e ɖo takágló yětɔn mɛ ɔ́, yě ɖyɔ́ kpódó lyǒkpɔ́ kpó alo kpódó zunkɔ́ kpó. Nú è ɖɔ mɔ̌ ɔ́, è nɔ kú wɛ hǔn, è bo kú. É má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, nɛ̌ gbɛtɔ́ ɖu nǔ ɖo sɛ́ gɔ́n ká ná cí te lo ná wa nǔ mɔ̌kɔtɔn gbɔn? È ɖɔ mɔ̌ ɔ́, é nyí mɛ zunzun ǎ, nǔgbó sɛ́n lě wɛ nyí bɔ è ɖɔ. Mɛ e nɔ ɖo mɛ hu wɛ mɔ̌ wɛ din bo nɔ ɖo klɔ́nwá dó nyi dó hu mɛ wɛ bo nɔ ɖo mɛ dó zo wɛ ɖó è ma ɖi nǔ ɖo kpɔ́ kpó yě kpó ǎ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ lé wěgbó Koran ɔ́ mɛ wɛ émí mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖe bó nɔ́ bló, bɔ Koran ɔ́ wɛ ná émí acɛ ɖɔ émí nɔ bló mɔ̌. Mɛ gěgé gěgé ka tíin bó ɖi nǔ ɖó Koran ɔ́ bó nyí malɛnu nǔgbó, lobo nɔ sɛn malɛ yětɔn, lobo tunwun mɛ e ma nyí malɛnu ǎ lɛ́ɛ, bó tunwun ɖɔ yě kún ɖi nǔ ɖo kpɔ́ kpódó émí kpó bɔ yě nɔ́ lɛ́ vɔ́ ɖɔ mɔ̌ gaan. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ma ka sɔ́ awǐnnya gló, lobo nyi dó mɛɖé, yě ma ka sɔ́ ami, lobo zé fɔ́fi, lobo dó zo mɛɖé. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ zé xókwín, xógó, lobo nɔ dó ɖɔ tínmɛ nǔ ɖě yě ɖi ɔ́ ná, bɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ lɔ nɔ zé xógó lobo nɔ tínmɛ nǔ e zɔ́n bɔ yě ma ɖi nǔ ɖo kpɔ́ kpó yě kpó ǎ ná, bɔ yě bló bó yě nɔ́ ná alɔ yěɖée. Hǔn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ alɔsɛ́xwǐ bǔ ɖé lɛ́ɛ wɛ, bó ɖo sinsɛn malɛ tɔn ɔ́ mɛ, bɔ nǔ ɖo nǔ ganjí wɛ ɔ́, è ɖǒ ná yí gbe nú yě bɔ yě ná wa nǔ mɔ̌kɔtɔn ǎ. Hwɛjijɔ 10gɔ́ wɛ nyí ɖɔ è hu mɛɖé ɖó nǔ ɖě é lin ɔ́ wútu, alo nǔ ɖě é ɖi ɔ́ wútu ɔ́, wlɛ́nwín ɖé wɛ é nyí, bɔ è nǎ dó zé xɛsi ɖaxó sɔ́ sɔ́ axɔ́sú lo ná sɔ́ dó gǎnzinkpo jí ɖo tomɛ. Ɖó ényí ɖɔ un tunwun ɖɔ lé un ɖɔ ɔ́, è nǎ tá hu mì wútu ɔ́, un sɔ́ ná ɖɔ ǎ; nyɛ tɔn ɔ́ ɖě nɛ́ ǎ; nyɛ ná ɖɔ káká. Hwɛjijɔ 11gɔ́ ɔ́, nú gbɛtɔ́ ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ dó sin wɛ ɖo tomɛ bónú è ma ɖo ɖiɖɔ wɛ ǎ ɔ́, é tá nyí ɖɔ mɛɖé ma ɖo fí, bɔ è ma ka ɖiɖɔ wɛ ǎ ɖésú ɔ́, é bló ɖɔ è ɖo kpɛ́ xo nú nǔ e bló wɛ è ɖe ɔ́ nɛ́. É má nyí mɔ̌ ǎ, è ɖo ná ɖɔ ɖɔ nǔ ɔ́ kún nyɔ́ ó. Mɛ e mlɔ́ ayǐ bó dɔ́ amlɔ bó ɖɔ lé o, mǐ ná sú awɔnnu mǐtɔn dó, ɖó ényí ɖɔ mǐ ɖɔ din ɔ́, è tá ná wá hu mǐ, mǐ ná ɖo ayǐjínjɔ́n ɖo azɔ̌ mǐtɔn mɛ bɔ è nǎ wá kpɔ́n bó da tú dó mǐ. Énɛ́ wútu ɔ́, mǐ ná xwɛ. Ényí mǐ bló gbɔn mɔ̌ ɔ́, hǔn tú alo alyǎnnú ɖě mɛ e ɖo mɛ ná hu wɛ ɔ́ é ná zán ɔ́ sɔ́ dó alɔ mɛ n'i wɛ mǐ ɖe, bó kpo li jɛ bló yá kɛnklɛ́n hu mì. Nǔ énɛ́ ɔ́, é nyí nǔjɔnǔ ɖě ǎ. Hwɛjijɔ gǔdo tɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ ényí è nǎ cí te, lobo ná blá alɔ dó wǔ, lobo ná kpɔ́n nǔ ɖě mɛ lɛ́ɛ wa ɔ́, é nyɔ́ ǎ, è ka ná ɖɔ é kún nyɔ́ ó ǎ, bó ná nɔ fínɛ́ ɔ́, é mɔ̌ wɛ è nǎ bló, bó ná dó se gbe nú sɛ́n e ɖɔ xó dó nǔwlán dó adɔ̌kéjé nú gbɛ ɔ́ mɔ jí ɖo Benɛ́ɛ ɔ́, hǔn nyɛ ɔ́, gantɔ́ e ganmɛ énɛ́ ɔ́ ná víví ná hú gǎn bǐ ɔ́ ɖokpó nɛ́ é nyí nɛ́. Ɖó nǔtɛ́ wútu? Ényí ɖɔ ma ná sixú ɖɔ nǔ e un lin ɔ́ dó nǔ e mɛɖé wa, bó dó hɛn nǔ gblé dó mɛ wú ɔ́, ma ná sixú ɖɔ ɖo tomɛ ǎ ɔ́, mɔ̌ jɛ́n ná nyí hwɛ̌ cóbɔ nǎ sixú se tónú, é nɔ bló mɔ̌ é nyí ɖɔ un ɖo tónú se nú sɛ́n e ɖɔ nǔ dó nǔ wlán dó adɔ̌kéjé nú gbɛ ɔ́ mɔ jí ɖo Benɛ́ɛ ɔ́ wɛ ɔ́, hǔn un ka tónú ná se nú sɛ́n ɔ́ wɛ gbeɖé ǎ. Mi ná hu mì ɔ́, nú cyɔ ce hɛn ná ɖɔ xó ɔ́, é ná lɛ́ ɖɔ xó. Mi tunwun nǔ e wɛ zɔ́n é a? Ɖó ɖokpó jɛ́n è nɔ kú. É kpo nǔ ɖokpó bɔ un ɖo nyɔ wɛ. Nú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, un ɖɔ hwɛjɔ 12 énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, un ná yě din. Bɔ mɛɖé lɛ́ vɔ́ wá mɔ ɖɔ lé un lɛ́ ɖo hungba tɛ wɛ hǔn, mɛ énɛ́ ɔ́ ní yá wǔ bó dó awu, bó yi jɛ malɛma kpǒtɔ́ lɛ́ɛ jí ɖo gbětótló mɛ dɔ̌n, lobo jɛ mɛ hu jí nú mǐ ná tunwun ɖɔ lé é ɖésú kpó yě kpó ɔ́, nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ yě nyí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn sɔ́ ná hú gǎn mɔ̌ ǎ. Égbé ɔ́, nɔví mǐtɔn awaɖagbe Boris Moussa é wɛ nɔ mɔ ɔ́ jí lobo ɖo fɛn xwe dó nǔ lɛ́ɛ mɛ bɔ mi dó se gbe ce. É nyɔ́, é yi hweɖěvonu.